Prezidan Parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, bonzour e byenveni dan nou stidyo United Seychelles. Bonzour, Elvira. Dokter Patrick Herminie, swivan sa bann lensidan sabotaz gas ki'n arive tou resaman, ki'n target prensipalman bann lekol, ki lopinyon e santiman United Seychelles lo sa size? Premyerman, mon le, o non United Seychelles, kondann sa bann lensidan. Ou ava remarke ki nou'n pran en pe letan avan nou'n reazir, akoz pour nou pa ti kler kwa egzakteman ki ti pe arive. Eski i ti en fenomenn natirel, parey zot ti pe dir inisyalman, algae bloom, etsetera. Menm en moman nou ti pe dir petet nou pe asiz lo en rezerv gas. Me ozordi, e lapolis i tant pou konfirm sa, sa se bann aksyon kriminel. Nou le kondann sa, akoz i pa byen, sirtou i pa byen pour ou target bann zanfan lekol. I montre ou en lespri deranze deryer sa. Me selman ki pli enkyetan, se ki ozordi i ava fer 14 zour, si pa plis, gouvernman pa ankor kapab vin avek en solisyon. Repons a sa problenm i enn ki'n sokan. Premyerman, zot pa ankor menm kapab idantifye lekel gas. En zour zot dir ou methane, en lot zour zot dir ou chlorine, en lot zour zot dir ou hydrogen sulphide. Toulezour i sanz en gas. Me nou ti dwatet kapab annan lekipman, mon pa konnen, gas detector. Ozordi ou ganny bann keksoz lo Amazon, 48 erdtan DHL in arive, pour nou idantifye omwen ek kwa ki nou pe deal. E gouvernman, malerezman, in fail pour fer sa. E rezon prensipal ki gouvernman in fail pour fer sa, se malgre dan DRDM ou annan ou en group zenn ki la ladevan, ki le devlope, ou toultan annan bann eleman birokratik dan gouvernman ki pe anpes zot, anba direksyon Msye Paul Saint-Hope, pour devlop plis ankor. Ozordi pour mwan sa issue i nepli en issue DRDM per se, me in vin en issue lapolis. Akoz i kler lafason ki sa bann dimoun pe fonksyonnen san okenn impunity, parey nou dir sa. Konmsi zot fonksyonn mannyer zot anvi. Gouvernman in fail pour asir sekirite sa pep, ki dayer i son responsabilite anba Konstitisyon, e gouvernman in fail pour asir sekirite nou bann zanfan dan lekol. En lensidan parey i arive, premye keksoz ki ou ti bezwen fer, se sekir tou lekol. Nou annan nou ase larme, la i letan pour anmenn solda pour travay avek lapolis, Lartik 10 Konstitisyon. OK? Nou annan nou, mon pa konnen konbyen konpannyen sekirite. Nou ti dwatet kapab secure sa bann lekol 24 lo 24, toulezour. Ki ti pou fer li preski enposib pour sa dimoun vin met sa bann gas, unless i en inside job. Ki sa osi nou pa kapab rule out a sa staz la. So, an gro, nou krwar ki gouvernman totalman an dezord dan lafason ki pe reponn a sa bann lensidan. E ki pli fer lapenn ladan, se ki ou annan ou en prezidan ki kit pei, i ale 14 zour dan konferans, Lespanny, Lagres, lo losean. E i pa enterese avek sa ki pe arive isi deryer. Dan nenport ki pei demokratik, en prezidan ti pou aret fer sa ki pe fer pour li retournen pour pran sarz sa sitiasyon. Akoz ou pe koz ou zanfan lekol. Par grap pe raport casualty ouswa kot klinik. Ou bezwen retournen, mon pa konnen si ou pou deklar li en state of emergency, me definitivman i en heightened state of alert. Ou pa kapab asiz Lespanny, ou pa kapab asiz Grek, e ou konnen ki pli gou? En konferans ki dan mainstream media pa'n ganny preski kouver ditou. Dezyenmman, in annan zis senk prezidan ki'n atenn sa konferans, avek enn de premye minis. Larestan se bann foreign ministers or ministers of environment. I montre ou ki sa ti napa en gran nesesite pour prezidan absante 14 zour. Ki pe arive, en lot problenm, se ki nou annan nou en prezidan ki fatige. Evidaman, i tre fatige. Nenport ki lenvitasyon ki vin lo son latab, pour li i en loportinite pour li al relax. Ki in anmennen pour Sesel, sa konferans lo losean? Zero. Nanryen. Ni menm en interview pa'n kapab donnen ler in vin airport. So, sa osi nou kondann reaksyon Prezidan lo sa size, i pe pran sa konmsi en nanryen ditou. Petet li i konnen akoz i pe pran sa konman en nanryen ditou. Me pour nou, bann paran konsernen, pour lepep Seselwa ki konsernen, nou krwar ki i pa en reaksyon ki apropriye from a head of state. E zisteman, Dokter Patrick Herminie, ki sa i vedir lo lentelizans pei li menm? Non, be, mon krwar nou tou nou dezapwente ki enn, lentelizans pei pa'n prevwar ki sa pe al arive, e dezyenmman, menm apre ki'n arive, 14 zour pli tar, i pa ankor kapab vin avek en leksplikasyon. Ou konnen, Izrael, lentelizans pei fek demisyonnen akoz i pa'n prevwar latak le 7 Oktob. Ou konpran mwan? Si lentelizans pei ti ganny servi pour fer sa bann travay, setadir asir sekirite nou pep, olye pas zot letan ekout telefonn bann politisyen US ouswa politisyen ki pa an faver gouvernman, petet zot ti ava reisi dekouver keksoz. Me zot priyorite i elsewhere. Nou annan en lentelizans pei ozordi dan Sesel ki son travay i pirman politik, se tou. Lo lapolis li menm, i pa sirprenan ki ozordi ou annan en kantite gard pe met zot resignation. I dir ou, lapolis i dwatet pe ganny servi pour community policing, partou dan bann kominote. Be non, ki nou vwar? Nou war 10 gard i vini, i aret Msye Ralph Volcere, 8 er diswar, se li devan son fanm ek son zanfan, pour al fer li dormi dan kaso. Ou war 50 gard i vin Maison du Peuple pour vin aret mwan. Oke, i vin gard avek fizi, pistol, Makarov, AK-47. I mean, i en joke. E ki mannyer ou kapab servi resours koumsa? Ou konnen, zis ou le fer en show. E vwala son konsekans. Se ki bann lafors ki sipoze pe fer serten travay pour asir sekirite dan pei, ozordi, malerezman, pe zis ganny servi pour viktimiz bann oponan Msye Ramkalawan. E se pour sa rezon ki nou dan sa bann dezord parey. Dokter Herminie, la ki ou la avek nou, ki ou panse ouswa ki ou lopinyon lo sa skandal lema tou dernyerman? Non, be sa, ankor enn fwa, i montre ou problenm latransparans ek sa gouvernman LDS. Enn, i en gouvernman ki pas son letan zis koz lalang ek sa pep. E deryer sa mank transparans, oke, i fer ou lev en kantite kestyon, koripsyon par egzanp, oke. Miss Michelle Murray, basically, in al fer en gran raportaz lo en lema ki personn pa konnen ki son lorizin. I normal. Ki annan problenm ladan? Napa problenm. In al kot bann lotorite ki dwatet konnen akoz lema i la. In al kot Later, in al kot DICT, personn pa konnen oli lema. In al kot PUC, PUC osi pa konnen mannyer sa lema ki'n ganny konstri an 2021 e ganny mete 2021, Msye Afif i dir nou sa en lema ki'n antre dan pei depi 2016. I bann mansonz pour esey kouver en pli gro keksoz. Aprezan, pour mwan, konman en dimoun ki pe ekoute, mon demann mon lekor, be kwa ki egzakteman gouvernman pe esey kouver? Nou envestigasyon ki nou, nou'n fer, premyerman, lagreman Tetra Towers, i annan pour fer avek VHF, UHF, right? Son frequency. E sa, UAE in konstri pour SPDF, SDF la, right? Napa problenm ek sa. Mon pa ganny konpran akoz zot in bezwen vin koz lo la. Akoz sa napa nanryen pour fer avek sa tower ki la anler Takamaka. Takamaka i en tower GSM, oke, ki ganny servi par Etisalat, parey nou tou ki'n travel Dubai, nou konnen kwa sa Etisalat. Ki problenm pour dir, be ou konnen, lerwa i vin isi, petet i demann secure call avek son pei, alors in met enn sa lema Etisalat pour li kapab fer son bann secure call? Ou war, mon pa war okenn problenm. I bezwen vin ek zistwar Kokoriko. Kokoriko, i vini, gouvernman pa reponn li tou sa bann kritik ki gran raportaz i fer. I kree en fake profile ki apel Kokoriko avek en fake lavwa pour vin reponn Miss Murray. E letan bann manrmay in al gete, in fact-check tou sa ki Kokoriko ti pe dir, nou ti arive debunk Kokoriko. Konmans avek kan Miss Murray ti en PS. I kler zot ti pe koz lalang. Alors, ki zot fer? Zot vin avek en dezyenm Kokoriko, ki ankor i annan plis lalang ladan. En gouvernman transparan i ti dwatet adres sa problenm head on. Minis ki konsernen, lannmen vin lo televizyon, i dir, vwala sityasyon. Ou pa servi Facebook pour reponn en kestyon sitan enportan. E ki pli enportan ladan, se ki Kokoriko, li i konnen kot tou sa bann lema i ete, lema militer. Mon pa ti konnen. Li i konnen kot tou lema militer i ete. De keksoz. Swa Msye Afif li menm, akoz sa ki Msye Afif in dir nou dan press conference pli tar, se egzakteman ki Kokoriko ti konmans avek. Swa Msye Afif in donn lenformasyon Kokoriko, ouswa se Msye Afif li menm ki Kokoriko, an servan artificial intelligence. Oke? Nou pou debunk sa evantyelman. Sa mon promet ou, nou pou konnen lekel lavwa ki deryer Kokoriko. Pa neseserman en madanm. Ozordi ek teknolozi, ou kapab fer lavwa madanm, lavwa ki mannyer ou anvi, ou konn sa tre byen, zot bann zenn. I ti en lesey pour anbet lepep Seselwa. Enn, i koz lo Msye Leslie Benoiton. OK? I pran Msye Leslie Benoiton, inosaman i pran i met dan prizon. Apre, i dir Msye Benoiton ki responsab. E mwan, mon garanti ou 100% ki Msye Leslie Benoiton pa konn nanryen dan sa lema GSM. Absoliman nanryen. Apre sa, i lev kestyon, lekel ki'n donn permisyon pour sa lema antre? Eski vre, si ti annan en lagreman, UAE i annan drwa vini met en lema kot li anvi? Non. Be, se en pei souvren. En dimoun i bezwen donn permisyon. E lekel ki'n donn permisyon, se, a mon avi, Prezidan. I pa kapab dir, parey nou'n tann Msye Afif ek Msye Bonhomme pe dir, "Ah, sa i larme," whatever. Larme pa kapab operate dan silo. Larme pa kapab, li, al negosye kwa ki pou vin mete. Larme i bezwen ganny aprouvasyon ek gouvernman. Larme i annan en Commander-in-Chief ki Prezidan pei. E i annan en Defence Council ki ganny chair par the Commander-in-Chief. E zot ki pran sa bann desizyon. So, ou pa kapab lav ou lanmen dan sa zafer. Mwan, mon krwar ki'n arive, e Msye Afif in aksepte, ki letan Miss Murray in al rod sa bann lenformasyon, bannla in al kot li, in dir ki bannla in vin kot li. E se li ki'n dir pa donn okenn lenformasyon. La ozordi, ki pe dir, "Ou konnen, mon ti dir go ahead." Go ahead pour kwa? Go ahead pour dir personn pa konnen? Kote ganny elektrisite, eksetera. So, nou bezwen get sa pli profon. Se en gouvernman ki alerzi avek latransparans. E akoz sa gouvernman pou alerzi avek latransparans? I annan zis en leksplikasyon. Koripsyon. Tou gouvernman ki alerzi avek latransparans, se en gouvernman ki koronpi. Sa fonksyonnman sa gouvernman i vreman enn ki, mon ava dir, fer lapenn. Nou retourn lo Msye Leslie Benoiton. En solda, en o zofisye dan larme, ki mon pa konnen si in fer okenn fot militer. Selman zot deside ziz sa boug dan lakour sivil, ki pa ti dwatet zanmen arive in the first place. Si in fer fot militer, then i ganny zize devan tribinal militer, i ganny court martial. Ou konpran mwan? Ou pa pran li anmenn devan lakour sivil, detenir li pour 3 an, apre, ler ou pa kapab eksplik en keksoz, ou dir li, san ki li ganny posibilite pour defann son lekor. Latransparans, nou'n gete lo zepol Brigadye Rosette, me lo zepol Brigadye Rosette i annan en lot grad. I nepli brigadye, in vin mazor zeneral. Be kan sa in ganny anonse? Nou napa problenm ek son promosyon. Be omwen letan en boug i Chief of Defence Force, i ganny en promosyon, lepep i dwatet konnen ki Chief of Defence Force i nepli brigadye, in vin mazor zeneral, oswa petet si bann zepolet ki zot servi in sanze. I anmenn en lot issue ek sa gouvernman. Ou war en dimoun ki dan Navy, Coast Guard, Navy, i annan en ran larme. Ou ti ava ekspekte li et en admiral, en rear admiral, en commander. Me tousala i montre ou sa mank leksperyans, lenkonpetans gouvernman LDS. Dan tousala, mon vreman atriste avek lafason ki ozordi, dan press conference, pa zis press conference, dan Lasanble Nasyonal, ki mannyer bann profesyonnel, i annan ki mon ti annan bokou respe pour zot, i annan mon'n lekol ek zot, i annan ki ti mon senior lekol e zot ti bann dimoun avek bokou entegrite, zot les zot lekor ganny servi pour vin koz lalang avek lepep Seselwa. Zot konnen zot pe koz lalang zot, me zot napa en swa. E en kiltir lalang in devlope dan sa gouvernman LDS. E sa i sorti anler kot Msye Ramkalawan, e i desann partou, i perpetuate partou kot zot tou. E pour zot, vin koz lalang e esey servi lalang pour sorti dan sitiasyon difisil, pour zot sa se politik. I pa politik. Nou pe kree en kiltir profesyonnel ki napa entegrite e kredibilite. E sa i bezwen arete ozordi menm. I annan en kantite profesyonnel ki'n kite dan gouvernman akoz zot in refize les zot lekor ganny servi pour fer bann keksoz ki mal. E mon lapel avek tou sa bann profesyonnel, OK, se ki silvouple, aret vin dir bann keksoz ki zot konnen pa vre. Ou ti ava ekspekte, ler nou pe deal avek en lema, ki DICT ti ava la, non? Me DICT pa la, i anmenn Msye Bonhomme, zis pour dir nou i bezwen pull back akoz ti larme. Fodre sa gouvernman i konpran ki Seselwa i pa bann soungoula lake karton. Ebyen, nou'n ariv a lafen nou pti antretyen avek Prezidan Parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie. Kontinyen swiv nou pour plis laverite.